Ngemba kuvanda na bantima ye na luzingu na beno yonso. Bubu ikele lumingu ya zole ya Ngisa. Na lumingu ya bubu, malongi ya Nzambi kele kuyibukisa beto yai yonso kisalu na beto bonso bakristu, luzingu na beto bonso bakristu, ntete ntete lubokilu na beto bonso bakristu fwete kuvanda inki mutindu, inki mutindu beto fwete kuzingila yo, inki mutindu yo fwete kuvanda nsemo na bantu yonso kele kumona beto. Bana ya Nzambi, bubu yai, mikanda ya santu kele kubakisila beto kima mosi ya nene, bo kele kupesa beto mbandu. Mbandu yai ya nene na luse, mbandu yai ya nene na kifwanisu, mbandu yai ya nene na muntu yai ya beto kele kubinga Yoani Mbotiki. Yoani Mbotiki kele kutuba na nsi makanga, ndinga yai kele kuboka: Beno balula ntima, beno kwikila na Nzambi, beno kwisa baka mbotika ya masa, beno katula masumu, beno kuzwa ndolula ya masumu. Bana ya Nzambi, Yoani Mbotiki kele muntu ina kele kuzinga na nsi makanga. Yandi kele kulwata kaka bimpusu ya mameme bonso lele. Yandi kele kudia bwiki ti mampasu ya nseke. Mbandu ya nene ya muntu yai kele kupesa beto bubu yai ikele mbandu ya kibansa. Kibansa na luzingu na nge. Kibansa na luzingu ya konso muntu. Kibansa na mpila nge kele kutambula. Kibansa na mpila nge kele kutuba. Kibansa na mpila nge kele kuyindula. Kibansa na mpila nge kele kutala bantu. Kibansa na mpila ya nge fwete kuyamba bantu ti kiese ti ngemba. Yoani Mbotiki kele mbandu yai ya nene, mbandu ya masonga, mbandu ya makieleka. Luzingu na yandi yonso mene kuvanda luzingu ya makieleka. Mene kuvanda luzingu yai ya nene nene ya masonga. Yoani Mbotiki kele kubinga beto nde beno balula ntima. Beno bongisa banzila ya Mfumu, Mfumu kele kukwisa. Yandi kukuta banzila ti mabulu ve. Yandi kukuta banzila ti mabengi ve. Yandi kukuta bangumba ve na nzila na yandi. Beto kuyidika yo yonso. Beto kuyidika banzila ina yonso yo kukuma lelensi. Bana ya Nzambi, banzila yai yonso ya luzingu na beto ya konso kilumbu, Mfumu Nzambi kele kukinga nde beto kufika yo. Yo me fuluka ti mabulu. Yo me fuluka ti basakuba. Yo me fuluka ti bima mampasi ya mpila na mpila. Yo me fuluka ti kukonda masonga, ti kukonda makieleka. Mukanda ya ntete, profeta Isaya kele kuvutukila yo nde ndinga kele kuboka na nseke. Ndinga kele kuboka na nsi makanga. Beno balula ntima, beno kwikila na Nzambi, Nzambi yai kele nkwa nkenda, yai kele nkwa ndolula, yandi kele kwisa kulolula beno, kupesa beno luzingu ya mpa. Bana ya Nzambi, bubu yai, kana beto mene kuvutukila Santu Yoani Mbotiki na nsangu ya mbote ya bubu, yandi kele mbandu ya nene. Mbandu ya nene kibeni na luzingu ya konso muntu. Mbandu ya nene na luzingu ya konso mukristu na mpila fwete kubaka kisalu na yandi, mission na yandi, na mpila ya Nzambi kele kutinda yandi. Yoani Mbotiki mene kutindama bonso muntu ina kele kukwisa na ntwala na kuyidika kukwisa ya Mfumu. Yoani Mbotiki mene kuvanda muntu ya lulendo ve. Kana beto, bubu yai, bo kupesa nge kamwa kisika, lulendo kufuluka. Nge changer mpi ti mpila kutambula. Nge changer ti mpila kutuba. Bantu kele kumona diaka ve muntu yango kuvandaka ntete, yandi me kusoba, mais na mpila ya mbi. Bana ya Nzambi, konso muntu kuditala na ntima na yandi. Inki mutindu yandi kele kubaka kisalu ya Nzambi? Inki mutindu Nzambi kele kutinda yandi, ye yandi kele kundima inki mutindu nde: Yinga, mono, Mfumu, tinda mono. Yoani Mbotiki mene kundima kutinda ina ya Nzambi mene kutinda yandi bonso muntu kele kukwisa na ntwala na kuyidika kukwisa ya Mfumu Yesu Kristu. Yoani Mbotiki mene kutuba nde sa ina kele kukwisa kele mfumu ya nene, mono lunga ve na kukangula ata nsinga ya sapato na yandi. Yoani Mbotiki, nsadi ya bulemfu, nsadi ya mbatalala mbundu, kele kulonga beto bubu yai, bana ya Nzambi, inki mutindu beto fwete kupesa konso muntu kisika na yandi. Bubu yai, mabwala kele kutambula mbote ve. Bansi na beto kele kutambula mbote ve, sambu bantu kele na bisika ya bo kulunga kuvanda ve. Bantu kele kusala bisalu kansi bo kele na bisika na bo ve. Na bisika ya ngangu na bo kele kutuma. Na bisika ya mbandu, ya mbatalala mbundu kele kutuma. Na kisika ya bikalulu ya mbote kele kutuma. Na bisika ya ngangu ya kukwamina ye ya ngolo fwete kusadila tekniki ina, bantu bubu kele kaka bisalasala, bisakasaka, bo kele na bisika na bo ve, mampasi mene kubilama. Mampasi kele kubilama sambu beto kele kulanda ve ndinga yai ya Yoane Mbotiki. Yandi vandaka muntu ya masonga. Yandi mene kukwenda na nsi makanga. Mais yandi vandaka ndinga ina kele kuboka, ngogo ina ya makieleka ya masonga. Bantu mene kulanda yandi kuna na nseke. Bantu mene kulanda yandi kuna na nsi makanga, sambu na kuwa ndinga ina kele kuboka. Ndinga ya masonga, ndinga ya kiese, ndinga ya mbatalala mbundu, ndinga ya ngemba, ndinga ya kusoba luzingu na nzila ya bana ya Nzambi. Bantu kele kukwenda kuna na yandi kele kuyula: Beto ta kusala nki na kubalula ntima? Yoane Mbotiki kele kuvutukila bo na kisalu na bo: Sala mbote kisalu ina bo mene kupesa nge, na nzila ya masonga, ye mpi na nzila ya nki? Ya makieleka. Bana ya Nzambi, bubu yai, Yoane Mbotiki kele luse yai, kele mbandu yai, kele kifwanisu yai ya kieleka, ya kieleka na nzila na beto ya kimukristu. Yoane Mbotiki kele kusadisa beto bubu yai, konso muntu kutala na luzingu na yandi. Kana nge kele kuzika luzingu na nge na nzila ya mbi, bubu balula ntima. Kana nge kele kusosa kaka luzingu na nge mosi, bubu balula ntima. Pesa kisika na Yezu Kristu. Yandi kele kukwisa, tula yandi na kati-kati ya luzingu na nge. Tula yandi na kisika ya nene ya luzingu na nge. Tula yandi na kiese na mbalu ya bambalu yonso. Kristu ta kuzangula nge. Kristu ta kupesa nge ngemba na ntima. Kristu ta kupesa nge masonga. Kristu ta kupesa nge makieleka, sambu nde kimfumu ya zulu kuvanda ya nge. Sambu nde nge kubaka kiese, nge kubaka ngemba na ntima na nge, na familia na nge, na kisalu na nge, na bakinduku na nge ti bantu ya nkaka. Bubu yai, na lumingu yai ya zole ya ngisa, beto kuyilama, beto kubongisa banzila, beto kufika mabulu ya mubulu ya luzingu na beto. Beto kufika mabulu ya kimuyibi. Beto kufika mabulu ya kuswana. Beto kufika mabulu ya mampasi ya mpila na mpila. Mfumu kele kukwisa, yandi kukuta beto, beto mene kuyidika kikieleka kieleka banzila, sambu na kuyamba yandi, sambu yandi kuzwa kisika na luzingu na beto. Yo ina mukanda ya zole bubu kele mukanda ya zole ya Santu Petelo. Santu Petelo kele kutuba nde, Mfumu Nzambi kele Nzambi ya ndolula, yandi kele kwisa, yandi ke lolulaka beto konso kilumbu. Beto kukangula ntima, beto kuyamba yandi ya kieleka, ye beto kundima yandi. Yo ina bampangi bana ya Nzambi, konso muntu kundima ya kieleka Mfumu Nzambi na luzingu na yandi, yandi kuyilama ya kieleka na kuyamba Yezu Kristu, Yezu Kristu ya ke kwisa, ya kukwisa, ya kuta luzingu na nge lelensi, luzingu na nge kitoko, luzingu na nge na mukidi mosi ya kitoko, na kibansala ya kitoko, ya mpwena, ya kele kubasika nsunga ya bwala zulu. Ya kele kubasika nsunga ya masonga. Ya kele kubasika nsunga ya ngemba, nsunga ya luzingu ya bana ya Nzambi, nsunga ya bantu fwete kuzinga na kimpwanza, na kiese, kiese ina ya kimfumu ya zulu, bo kele fwete kuyantika yo awa na nsi ntoto yai, ye na kuzwa yo ya kieleka na kimfumu ya zulu zulu. Beto kubongisa banzila na beto, beto kubongisa luzingu na beto. Kristu kele kukwisa, yandi kuyamba beto, na mbandu ya Santu Yoane Mbotiki, ya kieleka, beto kuvanda bantu ya kibansa, bantu ya masonga, ye bantu ya makieleka. Yo ina konso muntu kusadila malongi yai na luzingu na yandi. Ye mono kele kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi. Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana ye Mpeve Santu.